تەنا دۆ گاو و گەل و گۆرەکە و چێوی. دوێ زۆزێ شێرێ دمابڕیێ نیشتێنێ ملو چێڵەک گاوێ، بەخوا جە نێرە جیام چێڵینە ناحاڵیە. ئی شێرێ کۆساڵان و کیپتاونو ئەفریقای نەقشی ئەوەڵی کەرا. زانی چی؟ چون سەرە کەرا جەرکۆتا وڵات، وڵکی کڵۆکی ملیونە پڕچنا، وازش چەنە نمارا. هەر پاسە کە فەرماو پێتا، ئینە چە کە ویندێشا چەقاڵێنێ. ئیدی چی؟ شرامو سانتا کلاراو پورتوگالینە ماچاشا پەنە قاڵە قۆڵ قوتکۆڵ. ئاڵێ عەرزم بیەی، مەعنای چی؟ شانی تا پانتۆڵەکا نەوەژا وازش چەنە نمارا. ئەی چێش براکەم؟ جا زانایەکا جە بواری عیلمینە واتەنشا تەنیا چێوێ کە ئی چەقاڵا جە پەندی پەشیمان کەراوە، میزوکە سەروەنە شیویەکی لاویمانی. ئەرێ وەڵا. ئۆ، ئینی تا دیێنی، سەلاحیش تا دیەن براکەمانە.